Hái sa‑ỡn Yiang tâng poang tarưp nâi, alới yỗn. Cớp alới ca ruaih parnai Yiang atỡng câu gốc cớp chớng la tâm saráq Cô-lô-se cớp Ê-phê-sô pún 6 rana 7 toâq rana 8. Hái dáng nâi la tâm saráq chĩc yỗn máh tỗp sa‑âm. Máh saráq la chĩc raloaih lứq yỗn máh tỗp sa‑âm, la cóq yỗn tỗp sa‑âm ỡt tâng vil Cô-lô-se, vil Ê-phê-sô. Cứq hữm la tâng bar vil nâi machớng, chống Phau-lô cato tâng vil nâi. Cỗ ngkíq chơ cứq hữm câu gốc tâng Ê-phê-sô án rapĩeiq cớp la pún saráq ma hái ruaih tâng Cô-lô-se nâi. La hái yoc rien tâng poang tarưp nâi la táq yỗn Yiang Sursĩ, tỡ la táq ranáq yỗn Yiang Sursĩ. Hái sâng tâng câu gốc Ê-phê-sô ki atỡng hái la án pai la: Cóq anhia táq bũi o, yuaq anhia táq yỗn Yiang Sursĩ, tỡ bữn yỗn cũai. Yuaq anhia dáng máh ranáq o anhia táq, lứq anhia bữn cóng tễ Yiang Sursĩ, cũai sũl tỡ la tỡ bữn sũl, puai ranáq án táq. Tâng Cô-lô-se nâi ki hái sâng án pai bar ntốq, án pai la: Ntrớu anhia táq, cóq anhia táq nheq rangứh rahỡ, cớp táq yỗn Yiang Sursĩ, tỡ cỡn yỗn cũai. Moâm câu 24 án pai neq: Cớp anhia táq ranáq yỗn án, la táq ranáq yỗn Yiang Yê-su ki. Ki hái sẽ rien tâng poang tarưp nâi cũai léq táq ranáq yỗn Yiang, tỡ la táq yỗn Yiang. Dŏq yỗn hái dáng raloaih, muoi số la con acái Yiang hái tỡ bữn dáng cũai léq la táq ranáq yỗn Yiang. Parnai Yiang pai la Yiang chuai amoong hái la cỗ hái sa‑âm, tỡ cỡn cỗ ranáq táq. Kíq ma bữn ranáq Yiang thrũan yỗn hái táq. Yiang chuai amoong hái chơ dŏq hái táq ranáq án. Tâng Ê-phê-sô pún 2 rana 10 pai la: Hái la Yiang Sursĩ tễng, án tễng hái dŏq cỡt muoi mứt cớp án cớp dŏq táq ranáq án, máh ranáq ki Yiang Sursĩ khoiq thrũan nhũang yỗn hái táq. Muoi số cũai pai ki cũai táq ranáq Yiang la mục sư, chấp sự, ki pĩeiq, ma yũah dũ. Dũ náq con acái Yiang la bữn ranáq Yiang Sursĩ yỗn hái táq. Tâng Rô-ma pún 12 rana 6 cứq ruaih parnai Yiang. Tâng Rô-ma pún 12 rana 6 án pai neq la Yiang Sursĩ thrũan yỗn hái muoi neq, án pai neq: Nheq tữh hái bữn miar ranáq Yiang Sursĩ yỗn táq. Tức là dũ náq hái miar bữn ranáq Yiang Sursĩ yỗn táq. Ma muoi ranáq alới ca chấp sự tỡ la mục sư, thầy giảng Tin Lành, ki tâng Ê-phê-sô pún 4 rana 11, rana 12 pai ki la Yiang Sursĩ rưoh miar. Ranáq ki la ranáq miar ễn. Kíq ma ranáq ma con acái Yiang hái cóq táq la ranáq ntrớu? Tâng poang tarưp nâi hái sẽ rien. Ranáq ma Yiang Sursĩ rưoh, alới ki la Yiang Sursĩ rưoh đặc biệt lứq, chấp sự la mục sư, tỡ la atỡng parnai Yiang, tỡ la sốt dống sang, ki la ranáq Yiang rưoh. Hái phải táq ranáq Yiang rưoh tâng dống sang, ma ranáq ntrớu ma Yiang rưoh hái, hái phải táq. Kíq ma máh con acái Yiang, nheq tữh hái con acái Yiang, bữn miar ranáq Yiang Sursĩ yỗn táq, ma hái cóq táq. Khân lứq hái tỡ bữn táq, ki lứq samoât hái ŏ́q cóng ntun nâi. Cũai sa‑âm Yiang, la tâng parnai Yiang atỡng hái tâng poang tarưp nâi yỗn hái dáng raloaih, bữn cũai sũl. Hái nhơ tâng parnai Yiang pai neq bữn cũai sũl hồi rai. Cũai sa‑âm Yiang bữn cũai sốt. Tangái nâi ki cũai sa‑âm Yiang bữn án la công nhân. Tangái nâi cũai sa‑âm Yiang bữn án la giám đốc. Tangái nâi cũai sa‑âm Yiang bữn án ca quản lý, tỡ la cũai sa‑âm Yiang tangái nâi án ca sốc, án ca cadĩt. Tâng nâi ki án atỡng bữn bar tỗp hồi rai, thời hồi rai bữn bar tỗp cũai, muoi la cũai sũl, bar la cũai tỡ bữn sũl, tức là cũai ncháu. Alới bar tỗp nâi la máh cũai sa‑âm Yiang. Alới nâi la máh cũai sa‑âm Yiang chơ, ki cóq anhia táq ranáq yỗn Yiang Sursĩ, anhia táq yỗn Yiang Sursĩ. Án pai toâq hái ễn tễ máh anhia cũai sũl, máh anhia cũai ncháu. Án pai tâng ntốq nâi, tâng câu gốc khoiq sâng án pai: Lứq anhia sũl tỡ la tỡ bữn sũl, la hái phải táq ranáq yỗn Yiang. Khân lứq hái tỡ bữn táq ranáq yỗn Yiang, ki cứq pai ki hái sẽ ŏ́q cóng. Ống alới ca táq ranáq ki, alới ki bữn cóng, ki lap lứq hái sa‑âm Yiang ma ŏ́q cóng ki. Sa‑ữi náq con acái Yiang hái pỡq tuthễ chu nâi chu ki. Cuối cùng hái tỡ bữn táq noâng ranáq yỗn Yiang, tỡ la hái tỡ bữn táq noâng yỗn Yiang, ma hái táq ống yỗn hái sâng. Hái táq ống yỗn dống sũ hái, hái pỡq thễ, hái yoc táq dống nâi, yoc chỡng sễ nâi, chỡng máy, chỡng tuoc pluoc, ki tỡ bữn lôih. Hái bữn phương tiện, hái thay bờ lô gạch, hái sắm sửa dống sũ hái tỡ bữn lôih, kíq ma khân lứq hái khlĩr chíq Yiang Sursĩ, hái tỡ bữn chanchớm noâng hái la tỗp táq ranáq yỗn Yiang Sursĩ cớp hái cóq táq yỗn Yiang Sursĩ, ki lứq samoât hái lap lứq. Yuaq la Yiang ễ yỗn hái bữn dŏq táq ranáq Yiang. Tâng Cô-rin-tô 2 pún 9 rana 10 pai: Yiang Sursĩ ễ yỗn anhia bữn sa‑ữi dŏq anhia táq sa‑ữi tê. Yiang Sursĩ ễ yỗn hái bữn sa‑ữi dŏq hái chuai sa‑ữi. Yiang Sursĩ ễ yỗn hái bữn la cớp lứq hái cha, dŏq hái têq la bữn ki dŏq hái táq ranáq o. Tâng Cô-rin-tô 2 pún 9 rana 10 toâq rana 11 pai: Yiang yỗn hái bữn sa-ữi. Khân ngkíq ki Yiang Sursĩ yỗn hái bữn ranáq táq, bữn la nghề nghiệp nâi, nghề nghiệp ki dŏq hái táq ranáq Yiang, táq yỗn Yiang, tỡ cỡn la hái ống yỗn hái sâng. Một số cũai cứq hữm, ô, hái bữn túc plễc, hái hữm pai: Ô, đồ Yiang yỗn cứq nâi, Yiang yỗn dống sũ cứq nâi. Ma hái tỡ bữn sanhữ noâng, hái chỉ có lợi được yỗn hái. Nheq muoi casâi, muoi cumo la táq, cũai ki tỡ bữn táq yỗn Yiang, ma táq yỗn án miang. Ma khân lứq hái tamoong ngkíq ki, cứq chanchớm la lâp lứq yỗn dỡi tamoong hái. Yiang Yê-su pai la hái cóq chỗi yỗn la ŏ́c nguaiq cha, tampâc tâc, sana cha tâng dỡi nâi ma cluam mứt pahỡm hái. Tâng Luca pún 21 án pai neq: Cóq anhia kĩaq o tỗ anhia. Chỗi yỗn mứt pahỡm anhia yoc ễ nguaiq cha, tỡ la bũl plễc, cớp chỗi clơng ŏ́c tâc ŏ́c cha tâng dỡi tamoong anhia. Khân ngkíq, toâq tangái cứq toâq loah, cŏh lơ anhia tỡ bữn chanchớm noâng tễ cứq toâq loah. Yuaq tangái ki toâq chái lứq, samoât riang to lah. Sa-ữi náq cũai miaq hái lo yỗn sana cha, tampâc tâc, sana cha, hái clơng yỗn crơng nguaiq cha, moâm ễn hái clơng tễ ngcŏh la tỡ bữn dũ tamoong hái. Cuối cùng hái tỡ bữn tamoong noâng yỗn Yiang, hái tỡ bữn táq noâng yỗn Yiang ranáq, hái táq ống yỗn hái sâng, ki santar sâng tangái Yê-su toâq loah trỗ bar. Tangái ki hái ŏ́q crŏ́ng kĩaq, tro cớp kĩaq. Hái dáng parnai Yiang Yê-su pai tâng Mathia 24 rana 45, 47 la atỡng tễ cũai sũl o cớp cũai sũl tỡ bữn o. Cũai sũl o la cũai sũl ca án táq ranáq Yiang. Án sanhữ, án tỡ bữn la, hái pai la ỡt sâng, ma án táq dŏq acoan crŏ́ng Yiang, Yiang chu. Khân hái sa-âm Yiang, ma tỡ bữn táq ranáq yỗn Yiang ki, ŏ́c sa-âm ki tỡ bữn têq chuai hái. Cũng ki một số con acái Yiang hái hiểu nhầm. Hái pai: Ô, la cũai táq ranáq Yiang la chấp sự ki, mục sư ki. Tỡ cỡn. Dũ náq hái la máh cũai táq ranáq yỗn Yiang. Ma muoi noaq la muoi ranáq Yiang Sursĩ yỗn hái. Án yỗn hái táq, ranáq ki la ranáq ntrớu? Tâng pún saráq nâi atỡng hái ki la ranáq o. Ranáq o la ranáq ma Yiang yỗn dũ náq con acái Yiang cóq táq yỗn Yiang. Ranáq o la ranáq ma Yiang Sursĩ khoiq soạn nhũang yỗn máh cũai sa-âm cóq táq. Ranáq o tức la tỡ bữn ranáq sâuq, tỡ bữn ranáq sâuq. Ranáq o la tỡ bữn sâuq. Ranáq o la ranáq ma pĩeiq machớng parnai Yiang. Ranáq o la ranáq bữn tâng clống ki bữn dếh ŏ́c chuai yớu. Tâng Rô-ma pún 12 rana 6 tau toâq rana 8 nâi, cứq rưoh yỗn hái, án pai ranáq ma con acái Yiang cóq táq, án pai neq: Nheq tữh hái bữn miar ranáq Yiang Sursĩ yỗn táq. Án ca atỡng parnai Yiang, ki án atỡng parnai Yiang, ranáq Yiang yỗn hái táq. Cũai aléq ma Yiang yỗn rachuai cũai tâng tỗp sa-âm, ki cũai ki cóq rachuai, rana 7. Moâm ễn cũai aléq ma Yiang Sursĩ yỗn atỡng cũai canŏ́h, cũai ki cóq atỡng. Nâi cũng la ranáq táq yỗn Yiang. Rana 8 ễn, cũai aléq ma Yiang Sursĩ yỗn catoaih yớu, ki cũai ki catoaih yớu. Nâi la ranáq táq yỗn Yiang. Cũai aléq Yiang yỗn rachuai yớu, khân ngkíq la cóq hái rachuai yớu nheq rangứh rahỡ. Cũai aléq ma Yiang Sursĩ yỗn cỡt sốt tâng tỗp sa-âm, kĩaq, phải không? Moâm ễn cũai aléq ma Yiang Sursĩ yỗn bữn mứt sarũiq táq, cóq cũai ki bũi táq ranáq ki. Hái hữm nâi la ranáq ma Yiang Sursĩ yỗn con acái Yiang cóq táq. Hái táq yỗn Yiang, hái rachuai. Yiang Yê-su pai nŏ́q? Tâng Mathia pún 25 rana 40, anhia chuai yỗn manoaq sễm ai ca tỡ bữn noau chuai, anhia clah clah sễm ai ca tỡ bữn noau clah clah, ki la anhia táq yỗn cứq tê. Yiang Yê-su pai neq: Cứq atỡng anhia samoât lứq, bo anhia táq máh ranáq ki chóq sễm ai cứq ca tỡ bữn noau rachuai, nâi la machớng anhia táq chóq cứq tê. Ma một số cũai ca tỡ bữn o ki nŏ́q? Cứq atỡng anhia samoât lứq, bo anhia tỡ bữn chuai cũai tỡ bữn noau rachuai, la machớng anhia tỡ bữn chuai cứq tê. Khân lứq hái tỡ bữn chuai sễm ai hái, con acái Yiang ma khân lứq hái tỡ bữn bữn ŏ́c chuai, con acái Yiang ma hái tỡ bữn bữn ŏ́c chuai, hái tỡ bữn táq ranáq o, ki hái dáng la hái tôm la táq tâu ki cớp Yiang Sursĩ, tỡ cỡn cớp cũai. Hái pai: Ô, cứq táq ranáq nâi, cứq thê bo lakéh, cứq chếq chơ. Ranáq cứq, sốt cứq, cứq yoc ễ táq nŏ́q cứq táq. Ma parnai Yiang pai Yiang Sursĩ la Yiang ca nhêng chu ranáq hái táq. Khân lứq hái la con acái Yiang Sursĩ, ki hái phải táq o. Án pai tâng nâi anhia ca sũl la con acái Yiang, anhia phải táq o. Anhia chỗi táq ễq yỗn noau khễn ống yáng tiah sâng, pai la ễq noau hữm anhia. Bo noau toâq ki hái táq cuốc bráh brial lứq nheq rangứh. Vớt ki, vớt noau táq biq cũai hái, hái rlu. Bữn một số con acái Yiang noau pai táq thuê, táq ma cỡt la mahỗi rlu, mahỗi rlu. Ki hữm nŏ́q, hái bũi tỡ ki? Hái la tỡ bữn bũi, ma Yiang la tỡ bữn bũi khân lứq hái táq ngkíq. Ma hái con acái Yiang thì hái phải táq nheq rangứh rahỡ, táq o. Chỗi táq la, hái pai la ễq yỗn moâm ranáq sâng, táq yỗn pul sâng, táq cu pul sâng. Con acái Yiang hái chỗi táq ngkíq. Khân lứq hái la công nhân, ki hái phải táq o. Khân lứq hái la giám đốc tâng công ty, tỡ la quản lý tâng công ty, tỡ la hái la chủ một cái xí nghiệp ntrớu, hái phải táq o. Khân lứq hái la ví dụ cứq sacâm tâng hái nâi, án ca táq thuê, táq thuê dỗl tràm, ví dụ là, ki án ca sốt dỗl tràm ki cũng phải là táq o, ma án ca dỗl tràm ki cũng phải táq o. Không biết án sốt sốt ki voai. Lứq vậy ơ. Hái tâng tangái nâi vậy. Ma Yiang Sursĩ tễ paloŏng án nhêng chu hái. Hái táq nheq rangứh tỡ bữn, táq o tỡ bữn. Hái con acái Yiang Sursĩ, hái táq nheq rangứh, táq o. Ma ranáq hái táq chính la ranáq chuai yớu, ranáq o. Ranáq chuai yớu. Tơdơi o, con acái Yiang, khân lứq hái pai chuai yớu la dống sang ki chuai yớu, chuai yớu la mục sư ki chuai yớu, chuai yớu ki la chấp sự ki chuai yớu. Ki hái ŏ́q cóng cớp Yiang tuần nâi. Hái tỡ bữn táq yỗn Yiang, ma hái táq ống yỗn hái ndỡm. Khân lứq muoi tuần, muoi casâi, hái thê bo lơ kĭt, ma hái tỡ bữn sang yỗn Yiang. Muoi tuần, muoi thê bo lơ kĭt, ma hái tỡ bữn chuai yớu ca ŏ́q, túh cadĩt, arức ki, chứng tỏ la hái la tamoong yỗn hái ndỡm. Hái tỡ bữn táq yỗn Yiang. Ma khân lứq hái táq yỗn Yiang ki, cơ hội léq hái têq chuai yớu, hái chuai. Hái táq yỗn Yiang la bo léq hái táq ranáq o, têq táq ranáq o, hái phải táq. Bo ki la ranáq chuai yớu. Ranáq chuai yớu chính la ranáq ma parnai Yiang pai cóq anhia chỗi khlĩr ranáq chuai, ranáq o cớp ranáq chuai yớu, tâng Hê-bơ-rơ pún 13 rana 16 pai. Nâi la ranáq ma con acái Yiang têq táq nheq, cứq hữm. Tỡ bữn con acái Yiang léq têq táq. Cứq hữm, cứq rai tâng dống ma cứq hữm số con acái Yiang clah clơ, cứq hữm, hỡi, sâng lâng moat vì cứq hữm la. Ca ki la ŏ́c ayooq, ŏ́c rachuai ma con acái Yiang bữn. Ki la tễ mứt pahỡm án, án yoc ễ chuai, ki la ranáq o ma Yiang, án táq yỗn Yiang, tỡ cỡn táq yỗn cũai. Ma Yiang Sursĩ sẽ culáh cóng anhia, yỗn cũai ki. Cũai ki sẽ, parnai Yiang pai hái chuai cũai nŏ́q ki, Yiang Sursĩ sẽ voaq mian, Yiang Sursĩ sẽ culáh loah. Cỗ ngkíq hái chỗi kră, hái chuai yớu sa‑ữi, ki parnai Yiang pai Yiang Sursĩ sẽ yỗn hái sa‑ữi. Yê-su pai anhia, hêng yỗn cũai léq muoi long, ki Yiang Sursĩ sẽ yỗn anhia muoi long. Ma anhia yỗn cũai sa‑ữi, ki Yiang Sursĩ sẽ yỗn sa‑ữi. Cỗ ngkíq anhia clah clơ yớu, ma anhia sarlang. Án pai la rộng rãi. Ki parnai Yiang pai anhia sẽ được no nê. Lòng rộng rãi sẽ được no nê. Cũai léq ma talar, cũai léq ma sarlang, clah clơ yớu, hái ntôm sẽ tỡ bữn la chỉ chăm yỗn hái, chỉ chăm yỗn Yiang, chăm yỗn yớu, cũai ki Yiang Sursĩ sẽ la satốh loah ŏ́c bốn puan ma sarlang machớng ki tê. Yiang Sursĩ sẽ pachóc na yỗn cũai ki machớng ki tê. Cỗ ngkíq Yê-su pai hái chuai cũai máh léq, ki noau chuai hái máh ki tê. Khân lứq càng hái chuai cũai sa‑ữi, ki noau sẽ chuai hái sa‑ữi tê. Cỗ ngkíq tangái nâi sẽ yoc yỗn hái, con acái Yiang, hái ntôm táq ranáq yỗn Yiang. Dũ náq hái la ntôm táq ranáq yỗn Yiang nơ. Ranáq o, ranáq chuai sễm ai, rachuai máh yớu bâi, rachuai la con acái Yiang, ki la hái táq yỗn Yiang. Yiang Sursĩ sẽ culáh yỗn hái. Ma hái tỡ bữn táq máh ranáq ki la chứng tỏ hái tỡ bữn táq yỗn Yiang. Ma hái tỡ bữn táq yỗn Yiang ki, hái ŏ́q cóng ki. Con acái Yiang ma tỡ bữn táq ranáq yỗn Yiang, hái táq ống yỗn hái sâng ki, dỡi tamoong ki lớp lứq. Hái bữn máh léq la bữn nheq. Hái ŏ́q tâng paloŏng Yiang. Sốc bữi tâng dỡi nâi sâng, ma tỡ bữn sốc tâng paloŏng Yiang, sẽ Yê-su pai cũai ki. Khân lứq hái ma tỡ bữn táq máh ranáq o yỗn sễm ai hái, yỗn máh sốt hái, yỗn máh cũai ỡt mpễr hái, hái tỡ bữn táq ranáq o yỗn alới, ki hái tỡ bữn táq yỗn Yiang Yê-su. Cỗ ngkíq tâng păng tŭm nâi sẽ yoc ễ nhắc hái ranáq o, ma ranáq ntrớu Yiang rưoh yỗn hái táq. Chuai yớu, pơdah yớu, clah clơ yớu, la rachuai sễm ai hái, táq la dũ ranáq ntrớu án pai tâng nâi hăm. Ntrớu anhia táq, tức la dũ ramứh. Hễ làm việc gì, parnai Yuan pai: Hễ làm việc gì, hãy hết lòng mà làm, như làm cho Chúa, như làm cho Chúa. Parnai Yuan ki án pai, samoât hái táq yỗn Yiang Sursĩ. Ma parnai Brũ hái ki án pai tanoang lơng la hái táq yỗn Yiang Sursĩ tangái nâi. Hái ntôm táq yỗn Yiang Sursĩ, ntôm tamoong yỗn Yiang Sursĩ, tỡ cỡn la yỗn hái. Cỗ ngkíq khân lứq hái tamoong ma pai táq yỗn hái sâng, ki lớp lứq. Muoi số con acái Yiang hái, thê bo lơ kĭt kơm, la cái la ki la ma chỉ cóq yỗn hái thôi. Hái tỡ bữn táq yỗn Yiang Sursĩ ki lớp. Hái sẽ cuchĩt, ma sanốc ntữn hái ki sẽ pứt. Ma tỡ têq chuai hái ntrớu. Sanốc ki tỡ têq chuai ntrớu hái, vì hái chỉ tamoong yỗn hái. Sanốc ki parnai Yiang pai sẽ lamooh cha, cớp sarac cha. Ki ma hái táq yỗn Yiang Sursĩ, ki lứq samoât parnai Yiang pai Yiang Sursĩ sẽ yỗn hái bữn mun. Mun ki tỡ bữn tâng dỡi nâi, ma mun ki la tâng paloŏng. Án pai tâng ntốq nâi: Yuaq anhia dáng Yiang Sursĩ yỗn anhia bữn cóng cớp bữn mun. Tỡ bữn ống cóng sâng ma nứng mun ễn, tức la Yiang Sursĩ dŏq yỗn mun ki tâng paloŏng la. Hái táq tangái nâi ơi, tễ tangái nâi ơi, hái táq la hái sẽ bữn mun tâng paloŏng Yiang. Cỗ ngkíq hái táq dũ ranáq la hái ntôm táq yỗn Yiang Sursĩ, ki hái cóq táq nŏ́q? Parnai Yiang pai cóq táq o. Táq o la, muoi ễn la hái cóq táq nheq mứt, nheq pahỡm, nheq rangứh, nheq rahỡ, cớp táq tanoang. Hái ca sũl, hái la cũai sũl, la ta có thể la cũai tín đồ bình thường. Cũng hái phải táq tanoang tapứng. Hái phải táq nheq rangứh. Ma án ca sốt, ncháu, cũng phải táq lĩ-ralĩ. Muoi số cũai hái, alới ca sốt, alới ca sốt án tang la alới ca sam ma alới ca bữn sốc bữn nâi. Alới ca sam ma alới ca sốt nâi táq sốt. Dốq hái la rưoh cũai. Án nâi ki hái tỡ bữn táq o, án ki ki hái táq o. Muoi ễn alới ca sốc bữn rồi, án táq yỗn ca alới ca sốc bữn tê. Alới ca cadĩt ki án coi thường. Ma cũai ki la tỡ pĩeiq choâng moat Yiang, án tang ki. Ma parnai Yiang pai hái dũ náq la bữn Ncháu, nheq la bữn Yiang sốt hái la Yiang Sursĩ. Hái ntôm tamoong yỗn Yiang, ntôm táq yỗn Yiang, ma khân lứq hái táq tỡ bữn o yỗn sễm ai hái la Samoât, hái táq tỡ bữn o yỗn Yiang Sursĩ. Cỗ ngkíq hái phải táq ca siat o. Cũai sốt tâng dỡi nâi, hái cũng phải táq o. Ma hái ca sũl, hái la nô lệ, hái la tín đồ, hái la công nhân, hái la cũai ca thú thể, hái cũng phải táq o. Táq nheq rangứh, nheq rahỡ, vì hái ntôm táq yỗn Yiang Sursĩ, tỡ cỡn yỗn cũai. Vì Yiang Sursĩ án nhêng chu mứt pahỡm hái, án nhêng chu ranáq hái táq, án nâi táq nheq rangứh rahỡ tỡ bữn, án nâi táq tanoang tỡ bữn, án nâi táq pĩeiq tỡ bữn. Hái chỗi pai: Ơ, cứq táq yỗn pha nâi, tỡ bữn liên quan ntrớu chu Yiang mŏ. Cứq pỡq thâi pỡ thành phố Hồ Chí Minh, tỡ bữn noau dáng cứq. Ma tỡ cỡn, hái ntôm táq ranáq yỗn Yiang Sursĩ. Hái ntôm dỡi tamoong hái la ntôm thễ bo lo kit ki la dŏq táq ranáq yỗn Yiang, cớp Yiang achúh hái yỗn bữn ranáq tỗp hái táq ki. Yỗn bữn sốt nâi la sốt o, hái la sốt tỡ bữn o la Yiang nheq sa wan yỗn hái. Cỗ ngkíq hái ntôm táq yỗn Yiang, ma khân lứq hái tỡ bữn chanchớm nứng chu Yiang, hái chanchớm ma: Ơi, lóq ông nâi ma cỡt ngkíq ễn, náq bà nâi ma ngkíq ễn, cứq táq tỡ bữn o tê. Hái hữm một số la cũai la táq dống, cũai Yuan dống noau sa cảm. Khân lứq ma lơi ca thao ma táq tỡ bữn o la dống. Ma noau chanchớm muoi lông tơm dống tê, táq tỡ bữn o tơm. Ngkíq ma hái la chỗi chanchớm ngkíq, hái con acái Yiang Sursĩ, ranáq ki la ranáq Yiang yỗn hái táq. Ranáq hái bữn táq la Yiang yỗn. Án ca táq ranáq nâi ranáq ki, thễ bo lo kit, táq dống sarái, ma hái táq ki la dŏq táq yỗn Yiang Sursĩ. Dŏq hái táq ranáq yỗn Yiang Sursĩ, dŏq hái bữn táq yỗn Yiang, la ranáq ntrớu hái têq táq? Ranáq o. Ranáq o la ranáq ma Yiang yỗn hái táq, hái yơ. Dù hái ỡt ntốq léq, dù hái táq yỗn cũai léq, cũai sa-âm hay cũai tỡ bữn sa-âm, ma hái táq ranáq o la tức la hái táq yỗn Yiang. Ma khân lứq hái tỡ bữn táq ranáq o la hái tỡ bữn táq ranáq yỗn Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang catoaih hái tâng pên tarưp nâi. Dũ náq con acái Yiang hái cutóng tamoong táq ranáq yỗn Yiang. Chu léq hái pỡq, ntrớu hái táq, thễ bo lo kit hái táq yỗn Yiang. Tỡ cỡn la táq yỗn hái sâng, ki lớp lứq. Khân lứq hái thễ bo lo kit, táq pỡq yỗi yuah bữn, ma hái tamoong ống yỗn hái sâng. Một số con acái Yiang cứq hữm muc mo nứng práq, nứng tính toán, nứng tâng sốc nứng thữm bữn ramứh lơi. Khân ngkíq ki cũai ki tamoong yỗn án, ma tỡ bữn tamoong yỗn Yiang. Án tỡ bữn táq ranáq yỗn Yiang, ma án táq ranáq yỗn án. Ngkíq ma puai hái sâng Yiang, puai máh ranáq hái chuai yớu, ki có thể cũai tỡ bữn hữm hái chuai yớu. Ví dụ hái clac clơ yớu, hái chuai yớu, cũai tỡ bữn dáng. Ngkíq ma Yiang dáng, Yiang hữm. Cỗ ngkíq hái táq ranáq ki la táq yỗn Yiang. Yiang Yê-su pai anhia chuai sễm ai anhia la chuai cứq. Cỗ ngkíq tangái nâi, Yiang Yê-su ễ yỗn hái táq ranáq yỗn án. Dũ náq con acái Yiang ma bữn ranáq yỗn Yiang nheq, ki ranáq Yiang ĩn tâng Ê-phê-sô pai sẽ la toâr, sẽ la rêng, án pai neq: La án táq ngkíq yỗn dũ náq cũai sa-âm bữn miar ranáq táq yỗn án, dŏq tỗp án têq toâr achỗn. Ê-phê-sô 4:12 pai. Khân lứq ma tỗp dũ náq con acái Yiang ma bữn ranáq yỗn Yiang, án ca ranáq nâi, án ca ranáq ki, án ca ranáq tíh, ki cũai sơm la parnai Yiang pai tâng nâi la tỗp sa-âm Yiang têq toâr, têq rêng, têq rứh rứh sưng cỡt, cớp la parchia parhan. Tỡ bữn noau têq thu phê hái. Cớp la án pai cỡt, tỗp sa-âm ki, con acái Yiang cũng sẽ toâr achỗn. Con acái Yiang ma tỡ bữn táq ranáq yỗn Yiang ki, cũai sa-âm ki dũn pha ntrớu la noâng carnễn níc. Ngkíq ntun nâi hái cỡt muoi mứt, muoi pahỡm tâng ngê hái sa-âm cớp ngê hái dáng tễ Con Yiang Sursĩ. Hái cỡt toâr achỗn samoât cũai sâi, yỗn toau hái cỡt samoât riang Crĩt tê. Khân lứq hái táq ranáq Yiang ki, muoi tangái hái táq chữ bĩq chữ bĩq, ki hái sẽ cỡt samoât Yiang Yê-su tễ ntun nâi. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai hái tâng tarưp nâi, tâng dâu casâi. Sễq Yiang catoaih dũ náq hái yỗn hái têq chuai la táq ranáq Yiang ĩn Phao-lô pai. Chuai la táq ranáq ma Yiang Sursĩ yỗn hái táq. Hái cóq táq, ma ranáq ma Yiang yỗn hái táq chính la táq ranáq o. Chuai yớu, clac clơ yớu, anhac yớu, dũ la muoi ranáq ntrớu ễn ma Yiang yỗn hái táq ki hái phải táq. Ma phải táq yỗn Yiang la phải táq nheq rangứh rahỡ. Án pai tâng nâi táq nheq rangứh rahỡ, táq tanoang tapứng. Chỗi la án nâi la hái táq mpha, án ki hái táq mpha. Ơ, ca hái sốt, án nâi ki hái ức hiếp, án ki ki hái ayooq, ki tỡ bữn pĩeiq. Ma hái táq yỗn li li. Con acái Yiang la chơng ki hái táq yỗn li li. Cỗ ngkíq sễq Yiang anhac hái tâng bai rien nâi, anhac anhia, anhac cứq, chỗi yỗn hái khlĩr mpỗl hái ntôm tamoong, ntôm táq ranáq yỗn Yiang. Chỗi yỗn hái chỉ la tamoong yỗn hái sâng, ki lớp lứq. Cỗ ngkíq sễq Yiang anhac anhia cứq. Sễq nheq parnai. Amen.